Indolengua ireti ralámuli nirá. Ohkó echámi. Pe tá chimolí ohkóre eyénami ju namúti newayá, ohkó echá kére, pe we ohkó chópi pochí kére, ohkó ku'írami kére, a'wíchi rakála ko'ámi kére, isíniko u'lú toró re'lé wichí o bilena rewé o'nojáli, mapi o'náta ajtí ko'á. Mapi a'lí wilibása, échi rakáli, re'lé we'é toróti, 'líko che jaré kúchi ohkó ochéri. Jíte 'la chimolí kawíchi énami ju, ke bilé machí já, achi echába ohkó napi o'ná simári. A'mí kawíwalachi ko, okwá na'sómi nirú, chimolí siyónami, api repabé inárami ju, 'lí chimolí rausákami, api re'lebé wité, pe aokwáka nakúri tibú ko. Iké kúchi ajákami, ke chópi ko'á, ayéna chijó tibú, jítebla wéli noká echá ko, yá ajáruwami, o che jaré namúti. Ajákami ko, namúti newáre, mapi rijá ralámuli chijó, api kawí tibúami ju, ajákami ko, ayéna chijó bla arijá tibú kawí. Chimolí ko, ke bilá anijá eyénami ju kawíchi, pe alína nóchi ko, pe tá ju, we wa'lú najtéami ju lína.